ꯖꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯌꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯑꯥꯔꯊꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ accident ꯊꯣꯛꯑꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯂꯥꯟꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ respect ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ, ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯒꯦ, ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯥꯡꯕꯗꯣ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯪꯊꯕ ꯀꯔꯤ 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 ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯍꯥ, ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ꯫ ꯑꯦ, ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯗꯦ, ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕ, ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯁꯤꯗ adjust ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯕꯁꯇ ꯆꯠꯂ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯃꯨ ꯆꯠꯈꯅꯥꯂꯨꯡꯂꯦ ꯂꯥꯂꯪ ꯆꯦꯁꯔꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯡ ꯌꯨꯡꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗꯣ first kiss ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯣ, 50-60 years ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ first kiss experience ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤ? ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯦ first kiss ꯍꯥꯏꯔ ꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ first kiss, second kiss, third kiss ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ direct to direct. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯉꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤ 6-7 ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦꯅ ꯉꯁꯤ party ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯣ, Instagramꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯃꯔꯛꯇ, ꯍꯥ? Stand, stand. ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯅꯥꯎꯂꯣꯡꯒꯤ Food Festꯇ ꯑꯆꯣꯟ ꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯄꯨꯡ 6 ꯊꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯩ ꯊꯨꯡꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯩꯁꯣ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯗ ꯑꯃꯩꯁꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯟ ꯈꯥꯏꯗꯕ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯆꯥ ꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ newspaperꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ Issueꯒꯤ issue ꯈꯛꯇ꯫ ꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯥ? ꯐꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ adjustment ꯇꯧꯕ ꯈꯛꯇ, ꯀꯣ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ, "ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯥꯔ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ?" ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ꯫ ꯑꯃꯩꯁꯣ, please welcome Ameiso here on the stage. ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ Trackꯇꯨ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ track ꯄꯤꯉꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ, ꯃꯥꯒꯤ introduction ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯒꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯗ 7000 ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯝꯕꯥꯏꯒꯤ salonꯗ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ US salonꯁꯤꯗ another 5000 ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ 3 days ꯆꯪꯕꯅꯤ ꯃꯆꯨꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, artist ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕꯗꯤ church deaconꯒꯨꯝꯅ ꯆꯠꯀꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯀꯣ, ꯁꯥ, ꯆꯨꯗ ꯁꯥ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ typeꯇ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ artistꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯑꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ "ꯑꯁ, ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯅ impressionꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯁꯤ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯨꯛꯁꯪ ꯁꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ nextꯇꯤ yellow ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ interest ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯅ colourꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ change ꯇꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯩꯁꯣꯕꯨ welcome ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, please꯫